และนี่ก็เป๋นแหมหนึ่งเมนูตี้มีหลายคนหลายต้านขอกั๋นเข้ามาขนาดนัก ช่วงนี้นะ จั๊บปะดี๋ครับเนาะ วันนี้ไปใจผ่อผักฮี้ผักเฮียดตี้สวนมา ได้มานี่แหมซ้าหลวงๆ แต่ว่าเมนูวันนี้ขอเป๋นแก๋งก่อนครับเนาะ คนใดตี้ขอส้าผักฮี้ยำผักฮี้นะ รอก่อนเนาะ ท่าก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในนี่จัดหื้อเลยเมาะๆ แน่นอน ไป วันนี้ผมจะปามาแป๋งแก๋งผักฮี้ใส่จิ๊นนึ่ง จิ๊นปิ้ง จิ๊นแห้ง เนาะ ก็ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนตี้จะไปแก๋งไปหยัง เฮาก็มาซ่วยล้างทำความสะอาดผักฮี้ผักเฮียดหื้อกำก่อน แล้วก็อันผักฮี้นี่นะ ผมใส่ผมเด็ดมาเสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่ หลังจากตี้เฮาซ่วยทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยกำนี้ เฮาก็จะไปเตรียมบ่าเขือส้มบ่าเขือเทศ แล้วก็อันบ่าเขือส้มบ่าเขือเทศนี่นะ คนใดสะดวก ใจ๊หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ได้หมดเนาะ แต่สำหรับผมแล้วหน่วยน้อยลำดีนะ ส้มเมาะ ส้มจ๋อมลำไว้ มา แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็มาตำพริกตำเคียงมัน พริกเคียงมันก็บ่มีหยังนะครับเนาะ ก็จะมีพริกแห้ง ข่า จะไค หอมเตียม หอมแดง กะปิ หื้อก็ตะอี้นะ ต๋ามสูตรกั๋นนะ แล้วก็กำนั้น กั๋นว่าเฮาตำพริกตำเคียงเสร็จเรียบร้อยกำนี้ บ่ต้องล้างครกเตื้อครับเนาะ เฮาจะเอาจิ๊นเนาะ บ่ว่าจะเป๋นจิ๊นนึ่ง จิ๊นปิ้ง จิ๊นเกีย จิ๊นแห้ง จิ๊นหยังก็ได้ เอามาตำครับเนาะ คนใดบ่สะดวกตำก็เอามุยเอาสากเอาหยังก็ได้ เอาตุ๊บเนาะ เนี่ยตุ๊บตำหื้อมันได้ประมาณนี้ก็ถือว่าได้ละ แล้วก็หลังจากนั้นเฮาจะไปจุดแก๊สตั้งน้ำตั้งหม้อขางละไว้ ระหว่างตี้รอน้ำในหม้อขางมันเดือด นั่นนะ เฮาก็มาซอยผักซอยไม้ท่ามัน ผักไม้ตี้เฮาจะมาเตรียมมาซอยนั้นแต๊ก็จะมีแค่ผักป้อมต้นหอมสองอย่างตะอี้นะ มา แล้วก็กำนั้นมันตึงจะจั๊บปะดี๋ น้ำในหม้อขางมันตึงเดือดบดๆ อะ เฮาก็จะเอาพริกเอาเคียงตี้เฮาตำละไว้ตะกี้นะ ลงมาแต้วในน้ำหั้น แล้วก็จะเอาจิ๊นตี้เฮาตุ๊บตี้เฮาตำเสร็จเรียบร้อยนะ ใส่ลงไป ในขณะเดียวกั๋น กั๋นว่าน้ำมันเดือดบดๆ หั้นนะ เฮาก็จะเอาผักฮี้ผักเฮียดตี้เฮาเตรียมไว้นะ ตวยก้นลงไป กำนั้นจะไปฟั่งคนฟั่งนั้นมันเตื้อครับเนาะ ใจ๊ป้ากใจ๊จ๊อนเน้นเต็กลงไป กั๋นว่าผักมันเริ่มยุบเริ่มย่อม เฮาก็ก้อยคนเอา หลังจากนั้นเฮาสามารถปรุงรสได้เลยครับเนาะ ก็จะใส่ซุปก้อนนี่สักก้อนสองก้อนก็ได้ แล้วก็ชูรส แล้วก็สุดท้ายนั้นแต๊จะเป๋นน้ำห้า ครับเนาะ แล้วก็หลังจา กตี้เฮาปรุงรสเสร็จแล้วนะ เฮาจะใส่บ่าเขือส้มบ่าเขือเทศนะ ตวยก้นลงไป กำนั้นก็บ่ต้องเยียะหยังแล้วครับเนาะ ท่าหื้อบ่าเขือส้มบ่าเขือเทศนะมันสุกอย่างเดียว กั๋นว่าบ่าเขือส้มบ่าเขือเทศมันสุกดีแล้ว มันก็กำนี้ก็จะอ่อยผักป้อมต้นหอมตี้เฮาเตรียมไว้ ก็ถือว่าเป๋นอันเสร็จเรียบร้อยละ เนี่ย ว่าแต่แก๋งผักฮี้ผักเฮียดตี้ถูกต้องนะ มันต้องจะนี่ครับเนาะ แต่ว่าอันเรื่องจิ๊นตี้เฮาใส่นะ บ่ว่ากั๋นเนาะ คนใดจะใส่จิ๊นหมู จิ๊นงัว จิ๊นควาย ซี่โครงหยังก็ได้ สามจั๊นก็ได้ ได้หมด แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบได้เลย แต่ว่าเรื่องหน้าต๋าและรสชาตินะ มันตึงจะออกมาอย่างเดียวกั๋น บอกเลย ช่วงนี้กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นี่นะ นัมเบอร์วันเลย นี่มันต้องใจ๊จ๊อนก่อนก็ล็อกขึ้นมาจะนี่ แล้วก็แก๋งอันนี้นะ อันจิ๊นอันผักมันบ่ใค่ตะแดะเนาะ มันต้องเจออันนี้นี่ หีบหื้อสักพอดเนาะ ตะ สดชื่น